और एकरी वजह से हमार मेहरारू हमका छोड़ के नैहरे चली गए बा। हाँ? तो साइड में चल। एका काहे साइड में रखा रहता है? कमाई हमार बहुत तगड़ी है, लेकिन चड्ढी के हमरे खासियत बहुत तगड़ी है। का खासियत है भैया? हमरे चड्ढी में लास्टिक के जगह प्लास्टिक लाग है। देहिया टूटे लागे ऐसे जैसे आम कै टिकोरा, हमके गरमी में बलम धइ लेते न कोरा हो। दिमाग खराब करे हा, तोका आज हम फेंकिन देब। के दिमाग खराब कर दी हो? यही है यार, बतावा, एकरी वजह से हमार 5 बीघा जमीन बिकाई गए। और एकरी वजह से हमार महतारी बाप हमका गरियावत हन। और एकरी वजह से हमार मेहरारू हमका छोड़ के नैहरे चली गए बा। हाँ? तो साइड में चल। एका काहे साइड में रखा रहता है? अरे यार भैया, अबे एकै कसूर नाई बा ना। हाँ। अब एका जब पी लेब, खतम हो जाए, तब फिर कौनो कांड करबे, तब फिर एकै कसूर रहे, तब एका फेंक देब, खाली हो जाए तो। अरे, तो हम कहते पहले न फेंक दे। नाहीं यार, उन्हन के कसूर रहन हा, ओकरी वजह से जौन जौन हमारे भ रहन, ओका फेंक दीन, अबे एकरी वजह से कुछ नाई भा है। सुधरबे ना तू। का ना सुधरब यार, तू बात करता है। पी ले फिर। अरे अबे ना पियब यार, तनी संझा होई दे। अच्छा, अब की का बेचबे? बेचब ना यार, अब की जौन बिकाई घोय बिकाई, ये हमहिन बिकाई जाए अबकी दुकानी पे। तू बिकाई जो सही रहे। हम तो लेकिन यार ठेका बिकाई ज्यादा सही रहत ना। हाँ, वो बैठ पिया। हाँ यार, तू सही पकड़े है एकदम। सही पकड़े बेवड़ा। अरे हम कहत ही बेवड़ा ओवड़ा जिन कहा यार, पिए खोज चला आया, संझे कि हीं रखत ही। कै बजे आवे के है? अरे चाहे जै बजे आई जाए, दिक्कत ना ना, फोन कर ले बस एक ही। चला ठीक है, पहुँच जाब। का हाल? भौकाली, ए भौकाली। का करत ना लात हा तू यार? अरे यार, बहनी खेत भरे के रहन, पानी चाहत रहन। हाँ, पानी चाहत है तो इहे चीजिया आराम से पूछ सकत है। तोहका ऊँचा सुनात नाहीं बा ना। और कौन भौकाल हम मार दीने जौन तू हमका भौकाली भौकाली चिल्लात है? अरे यार, वैसे मन कही बोलाए के भौकाली भौकाली, और का है? होश में रहा करा, बताइ देत ही। अइ बतावा, पिछली सिंचाई अबे देहा कि नाहीं? अरे यार, ओका हिसाब कह दी नहीं यार तोहरे बाबू से। अरे यार, बाबू के होत हन, बिजली के बिल हम जमा करते ही, सिंचाई बाबू के देबे। अरे हमका ना पता, उन्हीं तार हन सबेरवा। हम कुछ ना जानित, हमका पिछला पानी के पैसा मिले तो ई वाला देब, नहीं ना देब, पाइप बटोर ले। अरे यार, अपने बाबू से बात करा जाए कि ना, हमका आज पनिया दे दे, भियान से चाही दे, चाही ना। नहीं तो अबे बिजली ना आई बा, रहइ दे, बाबू से बतलाइ ले तो फिर बोलाउब तो लेके जाया पानी। चला ठीक है। हाँ काका, अरे यार, 4-5 हजार दे के ओकरे मुँह पे मारो यार, साइड करो। का कहत है? अरे यार, ओकर चड्ढिन फाट है, यहाँ हम 2000 का चड्ढी स्वयं पहिनित ह यार। हाँ, ए, का ते देखता? भैया, 2000 के तो आज चड्ढी देखत रहे हम। अच्छा काका, 1 मिनट रुका रहा, अबे बात करता ही, थोड़ा केउ मिल गया। हाँ, हाँ, वो है, फँसाइ दी, हाँ। का देखत रहे आप, बतावा? ये भैया, तो आज 2000 वाला चड्ढिया देखत रहे यार। अरे यार, 2000 चड्ढी पहनब हमरे लिए मामूली बात है भैया। अब कितना कमात हो, जौन 2000 की चड्ढी मामूली है यार। कमाई हमार बहुत तगड़ी है, लेकिन चड्ढी के हमरे खासियत बहुत तगड़ी है। का खासियत है भैया? हमरे चड्ढी में लास्टिक के जगह प्लास्टिक लाग गया है। लास्टिक में प्लास्टिक? हाँ। हाँ भाई, कौन नौकरिया करत है भाई? नौकरिया यार, हमरे बाबा आजा जौन रहेन, आजा बाबा साहब, भाई 52 बीघा काश्तकार रहेन हैं। हियाँ तोहरे घर दुआर है ना, तो कहत ह 52 बीघा काश्तकार रहेन। अरे तो पहिले यार 35 ठी हर चलत रहन, 20 ठी कुआँ खोदा रहन है। हाँ। हाँ, बीसों पुर चलत रहन है। ई पुर का बा भाई? तोहका ना पता रहे, बरधवा से वही चुकरत रहन, पानी निकलत रहन है। तो कूला कूला बनाए के सब जौन लेबर लोग रहन, वो सींचत रहन है। अच्छा, अच्छा। हाँ, हल्के में ना ले हमका। यार, फिर मुखिया नौकरी देवा दे यार। नौकरी भाई साहब ऐसा है, हाँ, कि ओकइ नाम जौन है इतना बड़ा, मतलब इतना छोटा बा, लेकिन अगर पकड़ गया ना, तो परिणाम बहुत बड़ा बा। भाई, वो परिणाम वाला नौकरी तो हमरो लगवा दे। यार, लेकिन तू कइ ना पउब्या। ना यार, जौन कहबे सब कइ लेबे यार। हम यार, हम खुदइ नौकरी न करित। हाँ। हमरे जौन आजा बाबा रहेने, हाँ, हाँ, हाँ। उहिम के एक बाबा, हाँ, पूरी जमीनिया यार लीप दिहेन, गाढ़े गोबरे। अच्छा, तबे भाभी ना बे का? हाँ यार, अब वही सब एकदम खतम होइ गए। बाकी जौन ई खड़ा है, ई सब देखत रहा ना, हाँ, हाँ, हाँ। ई सब हमरइ रहन है। का हो? और का? इतना बड़वार आदमी रहेने? बड़वार ना रहन, 5 फुट से कमई का है। अच्छा, अच्छा। का अच्छा है यार। अरे, मतलब बड़वार, अब छोटवार कहते हैं ना। 5 फुट से कम रहे, लेकिन पैसवा में बहुत बड़वार रहे। तब लीप देन है। सब लीप देहन भाई, गाढ़े गोबरे, हम आई गए रोड पर। तो यार नौकरी हमको देवाओ यार, ऐसे टहरत ही हम। नौकरी भाई साहब सुन लेबा त हार्ट अटैक आइ सकत। कौन नौकरी है भाई, हार्ट अटैक आई जे? हियाँ बताई। चोरिया करबे? भाई, हम 3 रुपया के चक्कर में मार खाए रहे भाई। अरे तो यार भाई, अब ऐसे सेंतत पैसा ना मिले। भाई, हमें बस कतना आ जाई तब। हम भाई चोरी यह मारे करब चालू करे है, हाँ, कि जौन यहाँ पहले राजा महाराजा रहत ना रहेने। ओ, राजा महाराज जौन पहले जमाना में? हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। वोनहीं यार, हमरे बाबा के जमीनिया के सारा कागजवा ही धइ ले हैं यहाँ। हो गया ना ले हुआ? तो यार, वही खोज में ही चोरी करत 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 अगर कंची तो सुरंग तक पहुँच गए ना, हाँ, तो कागज तो निकाल लाउब हम। तब तो यार ठीक है यार, कमो तो बन गए। अगर चलत हो, चला तुहूँ साथे। यार, डेर लागत ही हमरे यार। लेकिन भाई, हाँ भाई, पकड़ा जाब्या, बस बताए देत अही ना, परिणाम बहुत तगड़ा बा, लग जाए, यहाँ पता चला। रहइ दा भाई, हमरे बस के ना बा, हमका जाए दा, हम अइसे खात कमा ले, चलिए। हाँ, जा, कउनो बात नाहीं न, आगे निकलत ही हम। हाँ काका, तू फोन पे फोन साटे रहत है। देहिया तोर लागे अइसे जइसे आम कइ टिकोरा, हमके गरमी में बलमू धइले तेन कोरा हो। बाबा हमरे पेड़ लगाइ चला गएन पता नहीं कहाँ। अगर होतेन तउ आराम से कम से कम आम तो खातेन दु चार ठवर। हेलो, नीचे उतरा। का बा भैया? अरे नीचे तो उतरब्या यार। अरे उतर तो लेब यार, का बात करता यार इस तरह? केस गाउनही खूब लहाए बाटे है पर। अरे यार गर्मी, बयार बहत यहाँ है। बयार बहत का था, पेड़वा पे चढ़ के बैठ के गाना गउब्या? अरे यार पेड़ यार हमार, गाना हम गावत ही, काहे तोहार फाटत या? अच्छा भैया। हाँ, तोहका अबे पता नाहीं बा, बाबा हमरे पेड़ लगाएन। हाँ। अब कम से कम तीन दाएं वो चेयरमैनी लड़ेन। तीन दाएं जीतेन? जीते नाहीं यार, पूरी बात नाहीं सुनते यार। तीन दाएं चेयरमैनी लड़ेन, कुर्सी बिना लड़ी जात है। हाँ। तो यार भाई साहब तीनों दाएं होइ ग झगड़ा। कैसा बिना? कुर्सिया बिना? हाँ, तो कुर्सी क गोड़ा ग टूट। तो? तो यार भाई, 52 बिगहा जमीन रही, सोचा, 52 बिगहा। अरे, 52 बीघा जानत अही। हाँ, तो यार, उहइ बेच के यार, कुर्सी क गोड़ा बनवावत बनवावत बनवाइन नाहीं पाएन। ओहो, कैसा रहन कुर्सिया क गोड़ो भाई? अरे यार, भैया, सोने क आए। तब तो यार, तू बहुत बड़ा आदमी हो गया। बहुत बड़ा आदमी क मतलब है, बहुत बड़ा अही यार। अबे, तू जनता नाहीं, 15 ठे बैल कोल्हू चलत हमरे। हम सब जानत हई तोहका। अउर सुना, तीन मुड़िया चरखी उखी वाली सुने ह कि नाहीं? हाँ, देखे अही बकायदे। हाँ, तउ ओहमा दिन रात जान ले गन्ना पेराई होत है। तू हमका बतावता, ऐसे ना मूड़े क बरवा झर गया है। अच्छा, मतलब तूहूँ हमरे बाबा खिया काम करत रहा होबे, ऊख ढोवत रहा होबे? काम ना करत रहे, हम आपन पेरत रहे। अच्छा, भाई साहब, गुड़ तो ऐसे जान ला, गुड़, गुड़। हाँ, गुड़। कुंतलन कुंतल जान ला, किठावर बाजार जात रहन यार। ओथा पे लद के ना, ऊँटे पे। हाँ, 15 ठी ऊँट रहन यार। हाँ, ओका सब जानत है। अउ ऊँटवन अगर पियासा होत रहेन ना, हाँ। तो बाबा हमरे 20 ठी कुआँ खोदाए रहेन। ओही में हिल के पियत रहन? ना यार, हिल के नाहीं पियत रहन है। तो? मतलब, ओहम से निकाल निकाल, जउन पाव रहेन हैं, जमींदार क आदमी जउन, मतलब बाबा हमरे जमींदार रहेन हैं। उनके जउन आदमी रहेन हैं, वो पनिया पियावत रहेन भैया। अच्छा, एक बात बताई? हाँ। जितना जल्दी हो सकइ, हाँ, हियां से निकल ले तू। ये काहे को? पहले निकल। ए, आ हमाय। हमाय आ, तू चीन्हत ना आया? नाहीं यार, बाबा हमरे जमीन पे लगाए गए रहेन यार। कहेन यार, नाती अगर हम मर गया तो पेड़ तो है यार, तू है हमारे बैठा रहे। अबही तोका एतना ही निहुराउब ना? हाँ। निकल ले पहले। इतना फेंके लंबे लंबे, हम बिदेस के ना भाई, हमहूँ ई गाँवन क अही। अच्छा यार, फेंकत नाहीं न यार, पहिले के जमाना में रहन, ठीक है। अरे तो तू नाहीं रहा पहिले के जमाना में, तू अबहीं के जमाना के है, का देखा? अरे यार भइया, लालटेन लइके हेरे 12 साल तो जाइके जौन उ नक्शा रहन उ मिला, ठीक है। अच्छा, अब तू यहाँ जा महाराज। जातइ अही का। चला, इहाँ एक से एक यार, काम के यहाँ से। अपने आम बता देता हमार आम। और का? रहा होए पहिले, खरीदे तो हाथ हूँ। अरे पहिले रहा होए ना, अबहीं तो नाहीं न। चला आओ, चली, लखे रहे ना, ऐसे तोड़ लगी है। हियाँ का करत या है? देखात ना बा का तोका? नाहीं देखात है, हमरे भूख लागि है, चला खाना दे। खाने माँगे, उतेमन कुछ बा जौन दइ दी तोका, हम खाना खाइ ले? अरे कुछ नाहीं बा। नहीं। का भा, मूस लाग गएन का घर में? जब कुछ होए तो मूस लगिहैं, ओमन कुछ हइए ना बा राशन पानी। कब कमाए धमाए कतौ जात है? ए, आज गर है, दाली क जुगाड़ कर, वो दाली में ना, हमें के जुगाड़ करे गर है। दलिया बा कि हमइ जुगाड़ करे लाग्या तू? का बताई, अबे 5 किलो दाल खरीद के लाए रहे। अबे कौने जमाना में खरीद के लाए रहे, हम कहाँ रहे? नहीं रहू, तू सोइ ग रहू, लाइके धरे, हमका लागत ओका बिलार उठा लइ गइ। बनी बनान लइ गएन कि कच्चे लइ गए है? हाँ, लेकिन कच्ची दाल लाए रहे हम। कच्ची लाइके रखे, हइये ना रही है, कहीं लाइके दाल रखे रहे। अरे, तू आज बोलत या जौन चपड़ चपड़ ना, एक जमाना रहन कि हमहू चार आदमी के चार बात सुनावत रहे। हमार जब से बियाह भा, तब से ये हाल बा, पता नहीं कबू रहा कि ना रहा तू। वैसे तो ना, हम चीर दीन ही चैला वैला, का जरूरत या, ये काम चल जे। हाँ, एका खाइके संतोख करब ना। अच्छा, लेकिन चैलवा कहाँ खाए जे, सही है। कुछ हइये ना बा, लकड़ी चीरे का मतलब रहे, जो एका कुछ होई तो बनाई तो उमन लगबो करे। अरे, हम मंगाए ही, फ्लिपकार्ट से मंगाए ही, 5 किलो के राशन मंगाए ही, उ आटा और 5 किलो चावल। तू ऐसे करा, फ्लिपकार्ट वाले आइ जाइए, तू आइ जाए, रह्या तू, हम जात ही, ठीक बा? एतना दिन बहुत देख ली, नहीं नोन पानी पी के हम जियत ही। नोन पानी के शरीर लागत या तोहाई। ई तो हमरे अम्मी क बनाई शरीर है, ठीक बा? जब से यहाँ आए तब से एक रदा रोज कम हुइ गया है। कब से तोहरे अम्मी शरीर बनावे लागी? अरे खवाए पियाए बाटिन। अच्छा, अस कहा खवाए पियाए, तू तो कहती हमरे अम्मी शरीर बनाए आए। हमसे ढेर के बकताही ना करा, बस हम उबियाइ गई, हम चली जाब अपने नैहरे। ना, नैहरे जाबू तो हम अपने ससुरारी आउब आराम से पीछे पीछे, अउर का? तोसे कबो छुटकारा हमका मिलबो करे कि सारी जिंदगी झेलाइन के रहे तोका हमका। नमस्ते भैया रे, आप सबका वीडियो कैसे लाग कमेंट में जरूर बतइहें। अगर वीडियो अच्छा लगा होए तो वीडियो का लाइक करिहें, शेयर करिहें और जे नए हुइहें चैनल पर, चैनल का भैया सब्सक्राइब करिहें और नोटिफिकेशन ऑन करिहें, ताकि जौन भी वीडियो डाली सबसे पहिले आप तक पहुँचे। तो भैया रे, वीडियो का है, गर्मी बहुत ही है, यही बरे अइसन बन पावत है, जैसे टॉपिक मिलती है वैसे बना दीन जाता है। अगर अच्छा लगा होय तो कमेंट करके जरूर बताइए। अब मिलब अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।